Pathen ol sim, Sam number 119, a yit 73 ka long 80 tơ. Yot. Na kut roi long sai ti nsun ni. Nol pek li ka chang thai na ham la, yak ming na pe la. Nang kri li long, kai hu u ve nga, om ngai u se. Kai long nang ka ol dong a ni, ngai up na ka khu. O Boi pa, nang ka chang sak na ol li ta dong ti, nu bom na long kai patang khang sak te te, ka ming. Na tu ye li teng a, ol na khu na ang la, a ka bot thai no na lung na he, ka ngai mong na la om la se. Ka hing na ham la, na ren na te ka teng a lo la se. Na chang sak na ol ta, ka om ngai na ni. A mong a mai mu la, ka so a thai hu the a ka sai, a ka uk u li te, ya rau tong u se. Te de, kai long ta, na ol pek li te tup tup ka pak ai. Nang a ka ri ti, nang ka ol pek a ka yak ming li ta, kai teng la mang u se. Ya rau ak tong na no ham la, na ol hlak na ol pek bena, ka thin ko he sot bak kat mu la om hon se. Sam number 119, a yit 81 ka long 88 tơ. Ka hing na long, na thlon na a ngai ut a yai sut. Te de, nol dong a ngai up na te ka khu. Ka mik roi long, nol khu na te a dan de kun no. Me tuk a ngai nan mong sak ai, ka ti. Hai khu tim a, sa pho um ang la ka om sak kho, nol hlak na ol pek te ka hil mo ni. Nu tu ye long he, me tuk tơ ring ai? Kai ak the kha na thlang li te, me tuk a na tơl ai? Nang ka chang sak na ol an a kal la, a ka uk u li long, kai ham la ong rom van to u. Nol pek li boi he a up om, run la. Me ti tia, thlang li long a mong a mai mu la the kha na u. Dik lai dong ka long dal khu u. Te de, na ol pek li te ka hot no. Na lung na an, ka hing na he man kham la. Te an ni, na ka rong ka thui tun na ol pek li te, ka ngai ai. Sam number 119, a yit 89 ka long 96 tơ. Lamek. O Boi pa, na ol ta dung yan tơ la chak. Van dong a chak sa la pai. Nu bom na te, sa dil no ha tơ la chak. Nang long dik lai he na chak sak ti, om phat. Ti hin tơ, na chang sak na ol li he chak. Sa re boi long, na bi a bi u. Na chang sak na ol te, ka om ngai na la an om no mai koi ni, patang khang rui la ka na duk pan ai. Na ol pek li te, me tuk a kho ka hil ma no. Te li an ni, ka hing na he na van kham. Nthlon la. Nang ku la ni ka om. Na ol pek te ka tlap ti, ka hu pan. Thlang the li long a, kai po si sak ham la tat u. Te de, nang ka thui tun na ol pek li te ni ka pak ai. Thai u boi a sap na, a ri a mong te ka hu pan. Te de, nang ka ol pek li ta a bot na om no. Sam number 119, a yit 97 ka long 104 tơ. Mem. O, na chang sak na ol te ka lung na thlang ma o. Hin at pur, tup tup ka pak khing. Ka ral li la ka, nang ka ol pek li long chui sak bet. Me ti tia, te li te ka teng a pur om. Na thui tun na ol pek li te tup tup ka pak dong a, ka sang pui kung li boi la ka, pak thai na khu bet. Na ol pek li te ka vai dong a, a ham sa li la ka, pak thai na ka khu bet. Na ol ka vai thai na ham la, long pui the sri dong a kho ka kan no. Na ma ru long nan sang pui pon dong a, na chang sak na ol dong ka long ka pheng te ru no. Na ol li te, ka teng ve nga di dip tang kik ti, ka ka dong ka khoi la ka kho di dip thlang ma o. Na ol pek li dong a ka long sui na ka dang, te dong a ak song no long pui boi te ka thi na.